Буряад угсаатан Сагаалганай урда тээ дасан ябажа, морилхо жэлэйнгээ байдал номдо харуулдаг гуримтай. Февралиин 2-то гараха Бар жэл ямар байхаб гэжэ Агын дасанай Сэдэб лама тодорхойлбо. За, мүнөө хадаа энэ февралиин 2-һоо мүнөө жэлэй Сагаалган болохо, тиигээд лэ энэ Сагаалганда мүнөө уһан Бар жэл гараха гэжэл. Тиихэдээ энэ жэлнай ямар байха гээшэб гэхэдэ, но Бар жэлнай эрэ жэл гэжэ тоотой, тиигээд лэ нэгэ эрэ байхада нэгэ шэрүүншэг байха хандаг юм гү. Шорой ухаар харахада, шэнжээрынь лэ жэлмнай ехэл үбһэ ногоо һайтай байха гэжэл. Тиигээд зундаа нэгэ хура орожо, нэгэ мүндэр шороходо магадгүй гэжэл гарана. Залуушадта ээлтэй гэжэл гарана, үбгэд, нялха хүүгэдтэ гээд лэ, хүүгэдтэ шэрүүн гэжэл, тиимэл нэгэ шороон ухаараар лэ гэжэл шэнжэниинь гарана. Уһан байхада, уһанай махабадаар тоолоходо, нэгэ халта зөөлэншэг байха, баһа тиигээд мүнөө жэлмнай мүнөө табан шара мэнгэтэй. Жэл бүхэн илгаатай, ондо ондоо байдаг. Бүһэтэй ба эхэнэр хүндэ амяа мэндэ зурхай зурагдаха. Заһалнууд гэбэл, хии мориной, мэнгын ба һуудалай гээд байдаг. Жэлэй ехэ хэрэг бүлын эзэн бүтээбэл, бата бэхи байха гээд хэлэгдэдэг аабза. Зоригто Балдоржиев Сагаалганай урда тээ Агын дасан ерэжэ, гэр бүлын хэрэг бүтээжэ ябана. Агынгаа дасан ерэжэ, Сэдэб ламада жэлэйнгээ орожо ябаһан Бар жэлээ үзүүлхэ ерээ һэм би, зурхай үзүүлхэ. Түмэр моринтой, дээшээ хараад ябажа, һанаһан хэрэгтээ бүтэсэтэй ябажа гэлдээ гээшэ. Гороо хэһэн хүн удаадахи наһандаа тамада унахагүй гэжэ хэлэдэг. Тиимэһээ жэлээ үдэшэжэ, шэнэ жэлээ угтажа байхадаа, жиндагууд дасан дугангуудаа гороолхые оролдоно. Хуралнууд гэбэл, январиин 29-һөө Ганжуур хуралһаа Сагаан һарын нангин шүтөөнэй номууд уншагдажа эхилхэ. Удаань Ашын хурал болохо, тэндэ Шойжол, Гомбо сахюусанууд хурагдаха. Январиин 31-дэ үдэшын 6 сагта Дүгжүүбын хуралай галаар баршад зайсаха, оршон тойронхи байгаали, хүнэй бэе махабад арилгагдаха юм. Февралиин 1-дэ Һама хурагдаха, тиихэдэнь зулаа бадараажа, сагаан эдеэ дэлгэжэ, хэншүү табижа, Һама бурхаяа угтадаг бшуу. Монгол һарын шэнын 4-һөө 15 болотор Монлам Чинмо хурал болохо. Энэ хуралда хии мориной заһал, Жадамба, Сунды, Алтан гэрэл, Доржо Жодбо, Сагаан үбгэн гээд ехэ шажанай номууд уншагдаха. Хуралнууд ехэ далгаар дүүрэхэ юм. Ганса Сагаалганай урда тээ заһалнуудые бүтээхэ бэшэ, харин жэлэй туршада уншалга хуралнуудта ябажа байха хэрэгтэй гээд лама санаартан хэлэнэ.